Nah, Mir, bagus dak? Bagus. Inilah kos-kosan Ratan House. Wah. Harian, bulanan, mingguan. Ah, wes. Ih, keren, Cek. Oh, baik, baik. Iya. Baik, Mir, cepat, Mir, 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 cepet, Mir. Pak. Iya. Alamak, Cek. Nah, ada gas 3 kilo, Cek. Oi, katrok nian kau, cepet dikit sini, itu tabung api. Ah, racun api. Ini, Pak, ini Ratan House kos-kosan, ye? Bener, Pak. Iya, iya. Woi, Mir, kau dibetanyolah, kau yang perlu. Fasilitasnyo apo, Beh? Akses kita pake lift, Kak. Pake lift tu hotel, bukan kos-kosan. Serius, agek kite tunjukin lift kite. Nah, apo lagi fasilitasnyo? Kito di kamar mandinya itu ada water heater. Apo, Cek, water heater? Banyu panas. Ya, jadi panas dingin, Kak. Ih, demam. Ya. Terus apa lagi, Om? Kita keamanan ada, macam mana? Keamanan 24 jam, ada CCTV juga setiap sudut ruangan. Terus? Kita juga ada free laundry, Kak, 1 hari 1 kilo. Kalu apa, nah? Tempat minum tuh, bartender? Ado kito di depan ini. Ado, e? Ado. Kafe? Ado. Ado jugo? Ado. Kito dari Lampung kopinye. Wah. Kalu cak itu, Om, aku nak nyingok kamar ya, Om. Boleh, kita langsung cek kamar. Baik, baik, baik. Iya. Baik, mana, Om? Lift. Ah, iya, iya, iya. Pak. Payu, iya. Iya. Ngapo cak kerangkeng ini? Jadi ini untuk keamanan, Cek. Dak basing wong bisa masuk. Oh, iya, iya. Ya. Iya, iya. Ini kamarnya, ya? Ini kamarnya, Pak. Coba, Cek. Oh, serbo kartu, ye? Ya. Wah, ini bagus, Mir. Mantap, Cek. Mantap, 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 Cek. Bagus, ya. Daerah mana Ratan House nih? Di Jalan Kancil Putih, Cek. Di Demang Lebar Daun, itu di pusat kota nian kita. Nah, jadi, Kak, kita rencana nak harian atau bulanan ngekosnya? Anu, Om, Cek, maaf sebelumnye tu, ye. Nah, dak lemak-lemak aku dengar ini. Ngapo, ngapo? Jadi, Cek, ini aku tu sebenernye minta rewangi ke sini ni, bukannye untuk nyari kos-kosan, Cek. Hah? Kalu ado lokak gawe, Om, Om, saro. Jauhlah kau. Jauh, jauh, jauh kau. Aku pening kau ni. Jauh, jauh. Hei,